Gambar au, Cos? Hah? Gamba mbe'e ngaha mpori pa ni. Be si mpori na re? Ti wara, mpoi ni, wa'u ngaha mbe'e. Be ku mbe'e na re? Wa'ur cini weki nggomi ke, ari be kuadu, gara-gara mai nggomi re. It's the motherfucking Eagle Double G. Di au si kece kaim enter nggomi re? Di karicu kai ni, masa nggomi wati badem ro? Oh, ndede pala, di ka'oci kai. De ma kece si enter re, de ti ngawa na lampa ni. De, di au tunti kai WWW wali re? WWW ke di berkunjung kai. Kok berkunjung kai? De au ku artina? Masa ti badem? WWW ke Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh si.